Ta pahambur beli la acara Pamaringu Eti la YKB GKI TV. Ba ndedi tarongu ya na pulung nai Miri, mala kata hamayang. Dou Miri mapadikanya na awang jangga dang na tana angu bulu dabana. Buhang manya parongu ya na pulu manang la lodu nahu. Ka pipi ari kama. Amin. Angu buhanggu la tamu Miri Yehu Karitu. Na pulung na parongunda la lodu nahu rukuna na huri tau na ata lima nai Miri. Weling la Titu kaudu hau ndalar hau lupa la ndalar hiwa. Na papatanda da dia ya ka na ndalar pitu, ba wana: Na ama bokul kabunggur ia ya na tau na mapalaku ya na parama nai Ala. Angu buhanggu la tamu Miri Yehu Karitu. Ninya na hatu tau na manjadi ama bokul la kabunggur. Nda na parna pamai la pauhi. Talanga ana ba namai jaka ningu tugas na. Lupa ningu ka ana haatu tau na mapanaunya. Tapi hawiang na tau wada: Ambu panau dunya. Hamu kinanya ma nanjadi ama bokul. Angu buhanggu la tamu Miri Yehu Karitu. Rukuna nuna, semoga nyuta nde ta alami a ya la lurinda. Dangu tau na mapani wada: Jaka ningu na manjadi ama bokulu la kabunggur, mahamu ma ya ka nuna. Ambu lalu matu-matu ndanya ba ta tuntutu ya nggara na papalakuna. Hamu kinanya ma nambuhang panjadi ama bokul. Na kananding yena nde na patubang. Nggara na pakariok na wai. Kanadu ba njadi ama bokul na matanu de ning a pawili. Angu buhanggu la tamu Miri Yehu Karitu. La Titu kaudu hau ndalar lima lupa ndalar hiwa, na pakaloka halanya rukuna huri la dalu njadi ama bokulu la kabunggur. Na cara luri na mahamu. Na tau na manjadi ama bokul pingu mabidi wikina. A parukang njadi tau na mapalaku ya na mahamu. Jaka na lurina nde na patubang, hama duna ka ba nadimbaku ya na tau na mambuhang patanda ya Miri. Dangu nde na raka panjadi ama bokul. Ningu tau na mawana: Nde nggara ehi ana na huri lurina na ma nde pa dening. Tuama mananyaka ba nambuhang panjadi ama bokul. Ningu mbui tau na mawana: Da tau dapa ndia mbuhang panjadi ama bokul. Rukuna yena ta kanandi belinya budi. A tau na manjadi ama bokul kabunggur, nuna tau na maparukang pelangatakang palaku ya na mahamu. Dangu nde na njadi ya watu sandungan duma tau hawiang. Amin. Mala kata hamayang. Miri, hala manya parongu yena pulung ka pipi ari kama. Kama palaku ya la lurima holodu-holodu. Amingu. Angu buhanggu, taka yohu ana pulung nai Miri, ambu marombang lupa like, subscribe, dang pabirinya la angunda.